Mé lé zégzanp paran té i donn anou lontan, sété konm in arm pou sov aou. É ou té gingn koz avèk lo bann vié gramoun, la pa tout ankor, in, parske kan la montri komans marshé, la parl avèk in vié gramoun konmsa la. Gingn pa. Èske lavé in réspé ? Ah, i réspèk. Gramoun la rant la kaz, marmay la kaz, la kizine, tout lé mèm zafèr. Ouais. É zot lé antrin kozé la, sort andan, in. Ouais. I di alor, lé travay pou fé. Si ou arèt la, i gat aou dé kou konmsa. Mé lo kou apré. É ah, mé i di aou talèr, kan lo moun sa fine parti, ah oui, mé i di pa ou tout suit. Kan bann la fine parti, konmsa, m'adrès aou. Toultan mi di pa ou, kan lo moun i ariv, i kri, i réponn ali, ou kri anou, li rant, lé pa out plas. Di aou la pa in gob moush ou. Ou gard tout boul gran ouvèr konmsa, i dérèt pa konvèrsasion. Dégaz. Bin. Mé koméla, non, koméla, lo marmay, koméla, zordi, lo marmay i pous lo papa pou osi domann lo momon. Akoz lé mal édiké. Ou la pa lo droi toush out marmay, si toush out marmay, ou lé kondané. Dirèk, i port in plint, lasistans sosial i ariv, i konvok aou. Kan i ariv laba, i drès out karo an vitès, é out kondamnasion, ou koné pa koté i sort. É ou la pa lo droi kozé. É ou pans ke sa la gat bann marmay koméla ? Bin la, parske ou mèm lo papa avèk lo momon, ou la pèrd out fors natirèl, out rézon pou lakèl tout la disparèt. É marmay, souvan défoi, tout sak li koz, li la pa lo droi di é li oz fèr. Lotorité out paran la pi la. Sa, i fo nou port atansion. Sa i gat nout vi. I dékonpoz absoliman, konm ou la fé kui in manzé, soi lo kari té mal rousi, ou ariv aswar, ziska aswar pou manzé. Kan ou la manzé, apré, i ariv lo swar, fine gaté. Fine gaté, oui. Mé la, tout la sosiété familial, tout lé gaté an se moman. Sa ki vé, in. Mé sa, ah ouais, mé sa i répèrkit sir tout apré. Apré, lé paran, i la rofé lé parèy lé zanfan, mé tout i rovien égal. Mé ou, dan out tan, ou lavé poin sa. Ah non, non. Lété inportan, sa, se réspé-la, ou an tan ke marmay, koman ou té voi se réspé-la, ou, kan ou lété marmay, ke ou lété pti, bin, papa, momon, i défann la min, i di, amoin, alé, koman ou té voi sa, ou èske ou té obéisan a 100 %, ou té sava, ou èske ou té rovien tanzantan, ou té oubli, ou té rovien ékouté ? Na défoi, marmay èk lo zié i ariv oublié, lé shoz ésansièl, kan i domann gramoun la, i kol dé kou la, san toush aou, pi sa i dégout dan out kilot, in. Mé zordi, si ou tap in marmay, ou lé kondané tout suit. Ah ouais. Mé lo nivo de vi, sé pa lo mèm. Sé pa lo mèm, ouais. Moin, mi di, lo nivo de vi, té viv, fo réspèk lo moun. É lo moun té marsh pa an malonèt konm zordi, li. Ouais. Lontan, pou rant dan légliz, moin la vi kan moin lavé apépré 17, 18 an, mé pou rant dan légliz, soi ou mèt in foular, é... Sa, sé pou lé fanm, sa. Pou lé fanm, soi ou néna in fèy i kash out lèstoma dirèkteman, i voi pa out sin, tout lé déor, koméla, bann, i marsh touni. Épi la vi, mon amour, bin, ditan Adan é Èv té dan lo paradi, té touni. Apré, lo lo frui défandu, lord fé fig dan lanvlop dedan. Ouais. Mé nou, sé insi nou dévlop. Parske, koméla, in rob pou in fanm, avèk 5 éro, ti gingn. Dépan la kalité. Mé, lo moun i pran, lo rob i mèt si li, soi lé fandu dèrièr, ou par koté, é lèstoma i kouv pi non pli. É sa i shok aou, sa ? Ah, sa i shok amoin, lé vilin. Parske nou lé pa in komèrs, nou, pou di nout kor, nou liv a tout domoun. Fo nou anbas ali, sé nou anbas ali. Ouais. Mé la, nou trouv sa lé zoli isi dan la piblisité. Mé la pa la piblisité ki sov anou. Sé nou ki doi sov anou. Moin, té i shok amoin bokou, sé par rapor koman la vi zordi. La tèr mèm, la fini ont de nou. Parske, o nivo nout préparasion lontan, kan té pran la toil, apré la gèr 39-45. Ou la koni la gèr 39-45 ? 45, moin la vi si la fin. Ouais. É oui. É soi goni, soi ravann, té mèt pou kouv aou. Ouais. Boug lavé poin linz, la boug lavé linz, kan la gèr la pété, la marshé, mé té i loué. Té i loué linz ? Loué linz. Ou la bezoin d'in instan, sé in pié, apré, ou la di, vien, la gouni, ou demi-touni, la. Rod in kostim, tout le monde i palto. Ouais. Mèt sou, pou alé magazin. Mé boug pou alé bal, té loué linz. Ouais, mé an parlan de loué linz, la, pou le mariaz osi, si mi tronp pa, té loué linz. Pou le mariaz, tout. Ouais. Apré... Mé ou la marié, ou ? Moin, non, moin, souké, moin. Souké, ou parti avèk. Mé dan tan lontan, té in pé, i falé pa tro, tro, tro fé sa, mé mi di, dan tan lontan, i falé fé le rantré. Ah ben, gran réspé, ouais. Falé fé le rantré, i falé fé tout. Ah, pou la rantré dan mariaz, ében, i falé suiv, ma fi, i fo dirèkteman, avan, i anvoy la demann an mariaz, i fé in déklarasion d'amour. Ouais. É sé ki fezé, ou mèm fezé le déklarasion d'amour ? Ah, in bouk, avèk ou, akonpagn, oui, sa i koz pou ou. Ah bon ? Sa i koz pa ou, alor ? Sa i koz pa ou. Ou la pa le droi la parol. É té oblizé fé koi ? Ah, té oblizé fé sa. Le zour le mariaz, la, i ariv, le fiy, si li koné tou konmsa, ah, ou par laba, la fiks le zour lamour, tout. Kan fini... Sé koi le zour lamour ? Sé le zour ou la anvi voir ali, sa mézon. Ah ouais, dakor. Li lavé in zour èksprè, sa ? Ah, lavé in zour èksprè. Sé vré, bonpé i parl anou le zour lamour, le zour lamour. Lèr lamour, banna i apèl sa, non ? Ben. Lèr lamour. La ou sava, té sa, sé sansi. Ouais. I lès in ti malèt. Ouais. Ben, le ti paké gato, mèt dedan. Ouais. Konmsa, lamour, le dimansh apré-midi, pa dé zèr la. La ou i kri, ou i anvoy banna tout suit le gato, li mèt laba. Le momon, le papa ? Le momon, le papa. Ouais. Ben, la, i resevra ou. La, i koz, i koz in ti pé, kèl koz, i koz an famiy mèm, la, an famiy, hein. Ou gingn pa fé rien, ou gingn pa toushé, ou gingn pa mèt la min dési. I toush pa rien, i toush. Hein. I fo mont le droi par rapor a sa shèz. Ah bon ? Hein. Aïe. Sa konm la, pik, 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 la. Hein. Dan nout tan, nou té fé pa. Ou té sa, ba, le zour de l'homme d'affaires, ouais, mé zot kaz mèm la, non. Mé le paran, i fezé rèspèkté zot kaz ? Ah, i fo rèspèkté. Koté baro, konm bann marmay, i fé konm la, paran, non. La trouvé, la, le zour lamour, i di, ou pé kozé. Zordi... É sété ki té fiks le zour lamour, la ? Sé le papa avèk le momon. Falé ke zot té dispozé, dispozé. Ah, zot i désid, ou désid pa de mèrd, ou. Ah, ou di, mi vé savoir égzakteman sé kan ki mèt mon zour lamour, dézièm dimansh di moi, ou troizièm, ou dernié. Mé la, i té fiks de trik konmsa, mé apré, i fé la... Mé bann zèn konm lontan, té shionn in pé kan mèm, té an kashèt, non ? Nou té koz in ti pé an kashèt, mé gramoun sévèr, té gingn pa. Té gingn pa. Té, ouais, bann fiy té bien amaré, bien atashé la kaz, té sort pa konmsa. Ah oui, non, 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 non. Pou alé o bal, mé tankou lé fiansé, sé la, le momon la fiy, le papa, i vien amenn o bal, hein. Ou sa pa o bal tousèl, hein. Zordi, konm bann fiy sa bal, si le momon i di, ben, nou, si ou la 18 an, ou la anvi alé, ou tousèl. Non. Moin, sa pa koman. Mé dan nout tan, non. Ankor pou invit in fiy pou dansé, fo ou lavé in moushwar dan pos. Akoz moushwar, sé koi ? In moushwar, sé pou l'invitasion, li antrèn asiz, li di, « Mademoiselle, est-ce que voulez-vous danser cette danse ? » Le fiy, si i di aou non, li lé pa paré, à tout à l'heure. Ah. Ou sava ? À tout à l'heure, ben, ou i sa rod in not, ou la pa gingn pèrsone. Ouais. Alé plis lwin, dan in koin laba. Ouais. Ah oui, sé vré ke i di plis lwin, alor. Plis lwin. Mé le momon té a koté osi, sa, non ? Le momon, koté le momon, li la pa son fiy. Èske sé le momon i zoué in rol pou le, si le momon i shoizi in pé le garson, si mi diré. Mé souvan, défoi, sé plito le momon mèm, néna in kèr fèb, li fé in désidèr, li désid. Ouais. É la dégré, sé in bon afèr, la dégré, lé pa bon non pli. Ou konpran ? Tro èt sévèr, mé le diab pran pouvoir. Mé dan tan lontan, té vréman sévèr, konm ou di amoin, hein ? Ah, té sévèr. Moin, konbien de fiy moin la koz ansanm ? In bonpé, oui. Hein. La fanm té sa bal, kan i fé bal souskri, moin la invité la. Moin, mi sa pa bal pou in poin sèl, ouais. Sa pou in ta. Sak mi koz ansanm, mi di, a fanm sa bal, moin troi kat. Ouais. Mé moin, té trik azot, moin. Ouais. Kan tout l'arivé, koman ou gingn dansé tout ? Ben non. Mi vèy azot, mi asiz, mi kashèt, kashèt. Dan koin sa fé la, mi vèy zot, sak pa, in not pa ti tranpozé pou dansé la, lévé la. Ouais. Ou sava la ? Mi vèy pa, moin, mi lès ali. Mi vèy tout kan fine lévé, dansé konmsa, la mi rant. Ah, dakor.